Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Taha e tagata ne kua moua e gagao dengue mo e kua fai fakailoaaga e faahi malolō tino ke lata mo e tau tagata he motu. Talahau ai he faahi gahua futi ika kua kitia kua malikiti hake e tau numela he tau vana ne kua mamate mo e kua fai kumikumiaga a lautolu ke iloa ko e heigoa e lekua ne kua tupu. Kua fakamanatu ai 70 e tau he fakatū e matakau FCW he Ekalesia Kerisiano Niue. Kua fai fakailoaaga ke he okioki faahi tapu kua mole, ko e taha e tagata ne kua moua e gagao dengue fever. Ko e gagao dengue ne uta fano ai he tau namu, mo e nākai foou ke he motu ha kua kitia ke he tau 2012, ne hoko mai e gagao nei ke he motu, tokologa e tau tagata ne kua moua ai ti taha foki e tagata ne kua mate fakalutukia ha ko e dengue. Ne fakahoko ai e taha fonoaga ke he okioki faahi tapu kua mole ke lata mo lautolu e tau hukui he fakatufono mo e faahi malolō tino. Fakatutala ai mo ia e Tohikupu Lahi he fakatufono ke iloa ko e fēfē ha lautolu a tau onoonoaga ke leveki atu ke he gagao pikitia nei. Ko e heigoa foki e tau fifiliaga mo e tau tauteaga ke mailoga he tau tagata he motu e tau puhala ke nākai fai tagata foki ka moua ai he gagao nei. Tua ai ke he tau puhala ne kua fakatoka ke lata mo e tau puipuiaga, ti ko e mena fakamua ia ha mautolu ne gahua mafiti ki ai. Ke lali ke puipui neke seke fai tagata foki ka moua he gagao. Mai he mena ia, muitua ke he tau mena ne fina atu e tagata ki ai. Mo e iloa ai, ti ko e mena ia foki ne fakamau ai, mo e pamu e tau matakavi ia he aho Faiumu. Mai foki he mena ia, iloa foki e tau matakainaga po ke tau kaina ne ahiahi ki ai, po ke fina atu ki ai, ko e taha ni ka, mo e mena nofo ai. Mailoga e tau tagata ti ko e magaaho nei, vahāloto he 7 e aho ke 14 e aho. Ko e matutaki e faahi malolō tino mo lautolu ni, ke monitor po ke mailoga kaeke kua fai fakakiteaga, kua fever, pihia, ke o atu ke he fale gagao. Ha ko e mena mahuiga ia. Fai aho ka nofo e tuga e toto namu dengue ke he tino tagata to maeke mogoia he gagao ke puna mai. So ko e mahuiga lahi he 7 ke 14 e aho ke he magaaho nei ha mautolu a gahua mo e tau magafaoa ia. Ko e pamu foki e tau matakavi nei, to liu ke pamu 7 e aho mai he pamuaga fakahiku. Kua fita ni he fai fakaholoaga pamu namu ne kua taute ke he motu ke he tau faahi tapu kua mole ki tua. Mo e liu foki e matakau pamu namu, pamu atu ke he matakavi he malē vakalele, faahi malolō tino, mo e falu a matakavi foki ne kua hoko atu e tagata nei ki ai. Amanaki ai ke liu ke pamu foki ke he taha e faahi tapu i mua. Mahuiga e tau fakatokaaga ke iloa he tau faahi gahua e ha lautolu a tau gahua kaeke kua hoko mai e tau gagao pikitia pehē nei, mo e kua lata foki ke fai onoonoaga ke he levekiaga he tagata ne kua moua e gagao dengue. Fina atu ke he fale gagao. Ti toka ia ai he pō Falaile. Hoko mai ke he pogipogi Faiumu, taute e tau huki toto ke sivi, ti moua ai foki mo e fakamooli ai e dengue. Mo ia ne fakagahua ai, ko e mena ne fakailoa ai ha ko e standard operation procedures ke lata mo e tau fakapuipuiaga pihia. Ti pihia e gahua ke he magaaho nei. Fiafia foki ha ko e to oti foki la e pamu he tau maaga, ka ko e hatakiaga he magaaho nei, ke matutaki ke moumou e tau fanauaga he tau namu ke o atu ki mua. To liu foki e tau matakavi ne pamu he aho Faiumu ke liu pamu foki he 7 e aho. Ka e mena ai pamu fakahanoa noa ni, ka e muitua ke he tau puhala pamu. Kua fakailoa foki e Niue ke he WHO mo e SPC, ha i ai e case taha e dengue ke he motu he magaaho nei. Ti ko e gagao ai tupu mai he motu, ko e gagao ta mai he tagata ne hau ke he motu. Fai hūhū foki au ne moua mai taha tagata, po ke manako iloa ko e malolō ni e tagata, po ke fano fē tagata mai Niue. Ko e mena fakamua ke he tau tagata ne gagao, ha i ai e tautolu e puipuiaga mo e gahua ke tului e gagao. Ai eke fakakelea e tagata ka gagao, ka e lagomatai ke tului a ia ka gagao. Ti fiafia ia, tutala mo ia, fakakite mai pehē, lahi haana fakaaue ke he faahi malolō tino, ke he puhala ne leveki aki a ia, mo e lagomatai aki a ia, ti pihia foki haana iloaaga kua fita ni e tau fakatokaaga mo e tau mena taute he faahi malolō tino, ke lata mo e puipuiaga he gagao neke seke kua fai tagata foki ke moua. Ti ko e mena mahuiga ia. Ko e lali ke puipui, mailoga e tau tagata neke seke ke moua foki, ke fakamafiti a mautolu ke lagomatai a lautolu, kaeke ka pehē kua moua e fiva, po ke moua mo e dengue. Kua fita ni falu a tau maaga he fakahoko e ha lautolu a tau fonoaga, mo e kua amanaki ai ke taute e tau fakaholoaga ke fakameā e tau loto kaina ke uta kehe e tau nonofoaga he tau namu, nākai la leva foki he oti e matagahua pamu namu he motu, ka ko e tau puipuiaga nei ke lata mo e tau tagata. Kaeke kua logona ai kua nākai malolō e tino, ha e fiva po ke mamahi ulu, po ke tau alaga he tino, kua lata ni ke kumi atu ke he faahi malolō tino, po ke fale gagao, ke fai lagomatai atu ki a koe. Kua tupetupe e faahi gahua futi ika ke he numela he tau manu tahi ko e tau vana, ne kua mamate ai ke he falu vala tahi he motu. Ko e tau kumikumiaga ne kua taute ai ke he aho Faiumu kua mole, kua kitia ai, kua fakataitai ke he 80 ke he 90 e pasene he tau vana ne kua mamate ke he vala tahi Alofi, kamata mai he uafo, ke hoko atu ke he hala tahi i Utuko. Fakatutala ai mo e takitaki he faahi gahua fonua, tō akau mo futi ika, ke iloa ko e heigoa foki falu a tau kitekiteaga ha lautolu. Kua mamate e loga he tau vana, amanaki ni ti mamate, hūhū mai ki fafo he aho, ti mamate fakafohake falu, mavalavala falu, ti haaku, ti tali mai ka haaku fae fano ukuuku, ai la kitia au ha mena kua tupu pihia. Ti kumikumi mena liliu mena o he aho Faiumu, kumikumi fakamitaki ko e ha mo e poki e tau ata, ko e ha ne kua tupu lekua nei. Kitia foki he magaaho ia kua pulefu lahi e tahi, kiva. Ti ai la iloa e tonu ia, fai sample foki ne uta ke lali ke kumikumi, ko e heigoa e tau kiva ia, ko e tau manu moana ni ka, po ke tau algae, tau limu, po ke tau kiva ia kua o mai. Ka e kua ole foki ti ka ha ke he tau pulotu mai fafo. Ko e fai health risk nākai ha ne ke gagao tagata he kai, ai la fai fakailoa mai ia. Ka e tuga ia, ai la oti e kumikumiaga, ka e tuga ia, ko e loto ni ke fakailoa ke he tau tagata he magaaho nei ka, ke mailoga a lautolu, ti fakatikitiki ni ke fakaeneene ni ka he tau kai, he tau ika ne fa mahani falu magaaho ke kona. Nākai ni ko Niue ne kua tupu ai e lekua nei ki ai, ka e talahau mai he takitaki gahua, hane fai gahua fakamakutu agaia a lautolu ke onoono atu ke he faahi tokelau mo e faahi toga ke iloa ko e lauia nākai falu a tau manu nei i fafo i Alofi. Ke he magaaho nei, nākai la fai tagata ia ne kua gagao ha kua kai ai e tau vana po ke tau ika, ka kua manako ke hataki atu ai ke he tau tagata, ke fai nei ni hifo e kai fakahanoa he tau kai ke he magaaho nei, ato oti e kumikumiaga he faahi gahua futi ika. E, ai la fai ia kua kitia e lautolu kua mate e faahi toga ia, ha finatu ke Avatele. Ka e pulefu foki e tahi ha e lahi kiva ia ne nofo he tahi. Ti ai la iloa ia, iloa foki mai a lautolu, ko e tau faahi tapu kū e kua mole ki tua, kua kumikumi foki tei ke he falu tau pulotu, ne fai matutakiaga a mautolu ki ai. Ti ui a lautolu, kua pihia e falu mena kua kitia e lautolu he tau tau ai la leva lahi, tuga ia i Hawaii, ua e tau kua mole ne tupu e mena pehē nei, pihia na Rarotonga ko e he tau nei, amanaki ni tau vana ti mamate. To matutaki atu e tau kumikumiaga ke iloa fakalaulahi ke he tau gagao ne kua lauia e tau manu tahi nei ke he tau faahi tapu kukū i mua. Kua fakamanatu ai he matakau he tau fifine ne fakahigoa ai ko e Fakapotopotoaga he tau Fifine Kerisiano he Ekalesia Kerisiano Niue, e 70 tau tali mai he kamata e matakau nei he tau 1946. Ko e matakau he tau fifine he Ekalesia Niue kua fakahigoa ai ko e Matakau Lipinisea ato hiki ai ke he higoa FCW. Ko e fakavēaga manatu ma e tau fiafia he tau nei, e o ki mua mo Keriso. Mo e kua maeke ke kamata e fakaholoaga mo e tapuakiaga ne fakahoko ai ke he fale tapu he Ekalesia Kerisiano ha Alofi. Kua puke e fale tapu mo e tau hukui mai he tau maaga takitaha, ka e matalahi foki ha ko e tau fenoga mai pauaki falu hukui mo e tau matakau mai he tau Ekalesia Niue ke he motu ko Niu Silani. Pehē mai taha he tau matua fifine ne kua tumau e gahua ki loto he matakau nei, malikiti hake fakatote e tau numela he tau fifine ne kua kau fakalataha ke he tau nei. Kitia foki e fulufuluola he tau fakafiafiaaga ha kua igatia ai e tau matakau mo e fai kai, pihia foki mo e tau keke ne kua tao mo e tatu pauaki ai ke lata mo e tuaga 70 tau he FCW, loga e tau kai ne kua tauteute ke lata mo e aho. Fakakatoatoa e tau fakafiafiaaga mo e tau koli pihia ni mo e tau lologo mai he tau matakau takitaha ne fakahoko ai ke he Millennium Hall. Fakakatoatoa he nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, to liliu ni ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō.